Ole dadinggu, takaloraate bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Penewe Wejewa. Toman data renge po ne lina murida morobi Yesu Kristu, menda kata dengi betul pegata, awalna yau matua, kata wai ge sebaya da. Meda kata sebaya. Ala Ama ma, ane na sorga dana, mori ma morobi Yesu Kristu. Pamalangi lang takau, o Ama, nyange-nyange bau dandang Ama. Dia na we dimna ne ma Ama, Ama pakako ne ena kaloga tole kama, dauro pawisi kima we, mono dauro pande kima we. O Ama mane sorga dana. Ngara kuwa na we bang pakako ene kaloga tole kama. Oro kalo ate da sapoko mo we Ama. Mono ne bina ne Ama, gai kama rengena we, kama kananu ge li'i manowarana limagu. Yako ma manakata maneilo, gai kama pandege nene li'i manowaramu, mono kama puisi Ama, kama pakako e tilu tole kama. Uwa opi madi ngara kuwa na sala bokala ma Ama, oro ngarana ana manemu, oro Yesu Kristu, tagulisu tagu kama. Pama pepene ge sebaya. Amin. Ole dadinggu, lina murida parengeda ne lodo, tade kewaige wali buku renungan Wasiat, ne katowana we lungguna we: Rawi ge ne pandali denga. Tade kewaige wali Pengkhotbah kaupu aka 1, mata aka 1 dukini na mata aka 11. Taka patanda da, pakananda ne lodo, na mata aka 8 na. Lungguna we lina murida: Ngara kuwa na we pando padenga we. Nia we kada pateki atapia. Mata nda bekuta ba eta, katilu nda mbenuna barenge. Ole dadinggu, pamanowara na murida morobi Yesu Kristu, na ata adadi muri ne bina ne'e, na mapande kaiwe ba tekiwa ata kakorunu. Na nya bana ata, bana talue ba katika lolona ba runu eta we ne HP, palangi da pa ina pa ama, ne beimbolo, padona, patorona. Badana pa akawi na ata awaina tidi ndongan. Wai ata a eta we ne beimbolo, ne HP, oro mbei na eta we berita, ba apa we ne amarawi. Wai damo kaiwi ata atorona HP, atorona beimbolo, mana talarangge ne berita, mono ne papangedana, mono apa we ne amarawi. Nggae nanggu kana pande kaingge namme ata wadeka. Ngara duka na we ne we, na ndeka na rapa mono kaloga. Takana talu domo na ata. Badana paareka wa, bana eta mono bana renge we ne ngara kuwa. Lina miori na teki we. Mala na atapia na rawi di ngara kuwa pando padengan. Mata nda bekuta ba eta, mono katilu nda mbenuna barenge. Atapia na pawili lapata bana ndekawi na rapa mono kaloga, ba eta mono barenge we ngara kuwa amarawi. Na talu we ne berita ne amarawi, parenge, inda budi marawi kina we. Taka ne amarawi, na pando-pando bawe. Taka dapa enga ndekawa na rapa barenge we ne parenge banda. Lina miori na manowarana tilu ngara duka. Papakako ene andoma. Pando padenga. Taka badeku konge, ngara kuwa na we heti, nda kindali na we. Lina miori na tuwa we ngarakuwa na we heti mangondali na we. Ole dadinggu, hito akodo da, kana mapande we ba ata pande. Kada mele padeku kana takakadona ate papangeda apande, papeti we ngarakuwa amarawi. Ka apa-apa we paeta mono parenge, katapende we, katapeti we. Ngga'i nanggu kamangondali na we, panduwa dengana papangeda, mono kanggolo panda atenda. Kana mapande we bata ata amanoto anda, arosa kana miyu. Na mapande po we pata pakako nda tole kana. Mono na rapa, ngga'i nanggu ngarakuwa parawi nda. Kana kareka nandi. Taka mangondali da. Tuba panduwa dengana, mono panggelara dengana we ne pande. Amin. Meda kata sambayang. Pamalangi lang takau, o Ama ma ane na sorga dana. Matada mono marenge mango li'i manowaram, a panunga mana. Mala ne bamapakakwe ne tole kama, o Ama. Na talu e bamapakakwe, mele pakakwe. Mono manda mangondali na we bamapakakwe ne tole. Ne li'i manowaramu, ne lodo pakananuma, a palolo manggawe. Ne bamapakakwe ne tole kama, ngga'i nanggu kamangondali na we. Kada mandeka kaina rapa, kada mandeka kaina kalonga, bamapawili ngge, bamapangeda ngge, ne nda mangondali na. Tuba tuduma, nyacawe tuba na ata wadeka, panggelara dengana we sangadi. Ama ma ane sorga dana, ne li'i manowaram. Ngga'i nanggu ka taiki ma ata dana ma iya mbu ata iya mbu ata. Kama poisi Ama, bamapakako ne tilu tole kama, mono kama reka dek reke bamapakako ne tole kama. Ama ma ane sorga dana, uwa opi madi ngarakuwa na sala bokala ma Ama. Oro ngarana ana manimu, Yesu Kristu. Bamapepene ngge sembayang. Amin. Ole dadinggu, duka kina lina murida parenge da ne lodo, da bulaka ngge like we, subscribe we, mono baparatu ngge bara ole dadi da wadeka. Ne bata talara ngge, bata paratu ngge, ole kaibana we bata talara ngge ne lina murida. Maringina.